Koute'e o te tupuna, ha'apeipei tia e te pū CRDP, te tau ata, patu tia e Sergio Macedo. E tu'u tama, e aha ta oe ti'ohi na tio kanei? A'o'e, e uiui nei te ma'akau. Nō te aha tenei pupukina ke'i? E ha'apeipei tia nei titahi koute'e. Nō te aha oa? E ava ko'e nei te mata'eina'a i te fenua, ua nui oko te enata. E koute'e atu i hea? E koute'e na te moana ikuiku. E aha te hana a te tau'a nō he one? Ua peipei te va'a, ia ha'ahana tia. E vavao i te tau'a i te etua nō te tai. E ha'auku tia a te va'a. Oia nei te inoa i apa tia, o Koute'e tai mate. Koute'e tai mate i te ma'ama. Koute'e tai mate i te pō. Koute'e tai mate i te fenua memao. E hakatu tupuna toitoi tenei. E papa'u, a hea tatou a he'e ai? A'e tatou e he'e, ia ko'e ha'atomo tia te va'a me te kaikai, te vai, me tahipito tau ha'ina ke atu nō to tatou koute'e. E aha te kaikai e hu'i tia nō he va'a? E ta'o, e mei, e ehi, e mei'a, e ihi, e pu'u fa'a, e uhi, e to'o tia ho'i me te tau hue vai. Umo'i e ha'atuha'a tahipito tau ha'ina, me he tou'a pu'u kaha, te to'i, e vai atu a. Ua peipei te tau mea paotu, ena te mata'eina'a nō he va'a. Ua toi tia te ka, ua toi tia me te atau, ua pe'au ho'i te tama i to ia papa'u. E papa'u, e aha to tatou fe'o'o? E ha'ahei te fe'o'o i una o te Metau a Maui. E tahi pō, e tahi ā, e koi me te e ana tu a te va'a. A'e te hana e hakaea a. E hī a tahipito, e vavahi a tahipito i te i'a, e ha'amo'u a ho'i me te po'i hoe i te pō, i to atou papa'a. E mau a te mau uki i te uki. E papa'u, ua mo'u te metani, pehea ia tatou i tenei? A uhi te hoe i oto he tai, e hoehoe pu anaiho tatou, na te au e toi ia tatou, a'e ua mamae e kapū. E tahu a teia i te ahi, e ki ana a teia i te puru, e o'o a teia i te ta'o. E papa'u. O. Mea mate i te one, ena mate tatou ia te'e. A'o'e, e hono tau'a ia nei iho, me te mei a pa'apatapata. Mou ā i koute'e tia mai i tenei. I titahi popou'i, ua ha'apotano te ani. Ua oko te metani, ua pupu'a a te ui'a nō he ani, ua fe'u'u te fatuti'i, ua fati mai titahi na'u tai ke'i nō he va'a. E mama, mama e, pehea a? Umo'i ha'ameta'u, a moe anaiho i a'o, e'eka toitoi, na papa'u to tatou va'a e uki. Meita'i ai, e tahi anaiho ā, e tahi anaiho pō tenei tai oko me te ui'a. I te popou'i iho, ua ite tia te manu e ona nei ma una ae o te va'a. I te topatina oumati, ta'a'au mai nei titahi eo. Tero! E fenua! E fenua e na hoa! E a te fenua! Te eo papa'u te ha'ahua atu. O Havai'i te a e pu'aha mai a i te memao. Nō to ia koakoa, ua ha'anaunau ia. Aue oe Havai'i e, Havai'i ma'uma'u, Havai'i ia muiti tia i te tau tupuna, Havai'i fenua o te tapu, te ku'a nō te hau, te ku'a nō te pohu'e, Havai'i fenua nō te tama. Nō te aha i topa tia ai te inoa o te va'a o Koute'e tai mate? Koute'e tai mate, oia a te inoa hei oko nō tenei va'a. E vai nei i oto tenei inoa, e hakatu koute'e ma he tai menino, me te apu'u i te enata. Nō he tai, ua i'o te fetu e momo a'ahitina na te tau enata he'e tai. Nō te aha? Nō te mea, e mea hana ma'ea nō atou ia ha'atū te fetu me te va'anui o te va'a. Nō te mea, te fetu e vai ana nō he ata ani. Pehea te ha'avivini te te'aote'aotina i tupu i oto te tupuna me to ia mo'opuna? Te tau tupuna e pohu'e nei na pō kakiu, mea oko te ma'akau i oto atou, e tu'u ae to atou tuhuna i te po'i hou. Haka'ono mai nei otou te ha'akakai, Te koute'e o te tupuna. Ha'apeipei tia e te pū CRDP, te tau ata, patu tia e Sergio Macedo.